Roses are red, violets are blue. I'm so handsome, but why not you? Hello guys, welcome back to another video. So ito day one, camp day one start sü tamjure. First hi hota hai quiet time bulo, to breakfast bulo, breakfast tulo. Hapa session le bulo ka. Lo tete group discussion bulo. Vailo ga cho ba sone ha ke bure na. Relax sone. Ito we full program ngau ko che lo to mo view to te ngau ta pele video na enjoy sü bro. Ito kilo ki den Japan pu hung ta ngora mango tree wa. Tatali bure. Tako ko poko steps. Tanyaro ngawe kai na otore. Welcome to my channel. Welcome to his channel. Tapane ngawe kami ju na ona ne example po za. Akche wa tapane. Ame to te tapo ngawe shu tapo wala na. Poumai romene rest lo ne. Ita. Tiki ne. Tabo tambure. Ai, ni ba ka kai te ga ga na ni na pa. Ko cha pi lo di ma cha be ma. Tabo ba ka. Ani to camp coordinator male. Se ba sa wai sho pon la na. Active soni to bal right ne. Sacrifice pui ne. So good, right? Wow. Hello, you. Ani, ta so quiet na. This is our dining hall. This is one of our another coordinator again. I think he's little bit shy of the camera. Awala le ni na. So ko na eligible show bira chito. YouTuber na eligible taure do. Moving on to the next. Te pui tapa ka ge. Te pui tapa ka ge. Ani, hello ni dai bi sut pa mai ra. Tennis ko me ane me. Oh. Okay, relax. So space ro gure. Table tennis ko re. Ka ki ne tennis show. Next minute challenge. Okay. Winner challenge. Champion pula hai kom dia. Winner. Eso ko wa solo ya ta le. Sofa setting. Ka bete. Ai, ilo la ngau pi de hai. See the compound. So green. So fresh. Just looking like a wow. Paloke. This is our pool. What do you want there, na? Khali pa, khali rai. Pai, kau la na de, pai ko so pa mai, hidalai to to pa ya na, chak ko pa. By the way, this is our camp T-shirt. This is our PBCD logo and our theme. Who are you, Lord? That's our theme. What are you guys doing? You're having fun? Yeah. We're eating. Yeah, we're eating. Austin, balazane darling. Oh, it's the color one. Balazane darling. Shut up! Huh? Shut up! Sorry. Shut up! Sorry. Next color. Na mi di izi ba mo ba iko zi ba shom ta mo ne. View zi fresh shom ba na fresh shom ngo ba mo da background ni na. Hello. Ko kai ge. Me with the view. Teka, teka ni ngasa sa te wa che wa ba. Ramai ba sa zo fai le ke zu kai na mai zo. Dai wa. Hai ko ni bamboo ro randomly poke na. Kela tako ko ke ma ke ma pui ta di ho isu to ke pui ta pui ni na ito. Re mai jo ne. Senapati Maram ta jo ho, Kohima ta jo hai. Grandma's doing some stuff. How beautiful I am. What? Say again. Roses are red, violets are blue. I'm so handsome, but why not you? Roses are red. Gonna get. Okay, good side. Short video ana ne. Haki vashone birai ni tao ni vachi po kha poi ni. Haki ni enjoy surai. Tiju ngao ta birai. Session vei shi ngao lo kai pa murai tai te tsu. Everyday video thul kai pa murai because we are tightly scheduled. Lakama pu hai lai. Lakama pu hai lai. Hello. Tightly scheduled, like, we have little bit of break only, even now. So, I may not be able to update every day, but you enjoyed this video. See, so fresh, so beautiful. Just looking like a wow. Valere, valere, vachi pom bipuyo. Ito nale mai tao le rako khai lulu suju. Chance vita vili re. Deki, I think bibi na. New Karong vei deki church poi kyu to. Jore, ni to ko phala la vira ne. You guys be the judge. Photo booth li su kai poi tinga, okay, photo tao biu kai rai tao visa. Right in the entrance gate. This is the main gate. Kevo poso tivo. Na kaka tisa. Hello, Mister Sasho. Hello. Hello, Tina. Hello. Washure Bible camp ta, Tina. Washure nge. Bare, bare. Video ju vlog le. Hani, khai so bole ra abi video. Next video ta upload solo solo so bole. Ni ta subscribe so mu ta subscribe so puyo. Video ana like ro so puyo. Solo bole share ro so puyo. Anyway, take care. Bye.